Lmasiḥ isslmd-aɣ is a ismuqqul Ṛebbi s willi bahra dnbnin zud ulli jlanin lli s a itlli ad tn-id ijjnjm, irar-tn-id s tdrwt-ns, ur d zund iɛdawn-ns lli ra mmi igagri. Ar bdda nttaggat ig wiyaḍ, nḥubbu-tn wala ini ur jjun ssnn is flla-tnx illa a nḥubbu ula mddn-ad lli nsrfufun tugt n isggwasn ayad. Gan bdda dar-nx ibrranin, nḥaca lɛadat-nsn ar ɣilad ɣ immudda Lmasiḥ s Samira. Max za aylliɣ kullu ḥgrn tamɣart-an? Tga ult Samira. Max ur tt yuzi ɣunck-an? Ackid, ixṣṣa a nftu ad nsɣ ma ncta. Ur a nfl Sidit-nx a sr-nx itqql. Fk-iyi ad sux i Ṛebbi. Tgit-nit uday. Gx tamɣart ult Samira. Mamnk a yi tdalbt a k fx a tsut? Mlad is tssnt aylli akka Ṛebbi, d ma iga ɣwad lli am innan fk-iyi ad sux, kmmi nit a ra t-iḍalb, ifk-am aman akkanin tudrt. Aqqa sidi, ur akk dark ma s a d-talt aman. Anu idra. Mani ra d-kkn waman-an ddrnin? Hati babat-nneɣ Yaɛqub ad aɣ-ifkan anu-yad. Iswa gis nttan ula kullu tarwa-ns d ulli-ns. Yak ur ad tinit is tugrt Yaɛqub? Niɣ d ar t-nit tinit? Kul ma iswan ɣ waman-ad ra t-dax yaɣ irifi. Mac wanna iswan ɣ waman lli akkaɣ, ur sar t yaɣ irifi. Acku aman lli rad as-fkx ra gis gin aɣbalu lli ra bdda yin gis tudrt idumn. A sidi-tneɣ, fk-iyi aman-an, fad a yi sul ur ittaɣ fad, ula ar d sul ttackaɣ s ɣid a n gis agumx. Zayd ɣr-d i urgaz-nnem, taḍuḍt s ɣid. Nekki? Akk ur dari illi urgaz. Tuɣẓant lliɣ tnnit ur darm illi urgaz, acku ttahlt yadlli smmus irgazn. Ḥta ɣwad lli dax darm illan ur igi argaz-nnem. Ur tnnit abla ṣṣaḥt. Ibayn a sidi izd nnabi a tgit. Lajdud-nneɣ ayt Samira ar tɛbadn Ṛebbi ɣ udrar-ad. Kunni n udayn ar tinim tamdint n Urucalim ka ɣ tukki lɛibada n Ṛebbi. Amn-iyi a tamɣart. Rad sul yack yan uzmz lli ɣ rad tɛbadm Baba Ṛebbi ur d ɣ udrar-ad ula ɣ Urucalim. Acku kunni n ayt Samira ur akk yadlli tssnm ma tɛbadm. Mac rad sul tack yat luqt, as tt-igan d ɣilad nit, tizi lli ɣ rad tɛbadn mddn Baba Ṛebbi ɣmklli iga s udwas n ṛṛuḥ, ar tɛbadn lɛibada iṣfan lli f irḍa. Ṛebbi iga ṛṛuḥ. Ur ẓḍarn mddn ad t-tɛbadn s ɣmk-ad lli iga abla s udwas n ṛṛuḥ-ns. Han tamɣart lli. Max aylliɣ a srs isawal? Is nit issn ma bɛda tga? Ssnx is rad d-yack Lmasiya. Tizi nna d-yucka, nttan a ra d ax-ifk laxbar n kraygat taɣawsa. Nekki nit a t-igan. Ackad! Ackad ad tẓrm yan urgaz imla-yi kullu mad skrx. Ackad! Yak ur d ɣwad ay igan Lmasiḥ? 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 Lmasiḥ lli rad d-yack? Ur imkn. Ackad ad tẓrm! Ackad! Ackad! A sidi-tneɣ, hak ad tct kra. Nekki han dari matca lli akk ur tssnm kunni. Is as-d yiwi kra n yan ma icta? Matca-nu iga-t ad skarx aylli ira walli yi-d-yuzn, kemmelx ilmma tawuri lli yi ifka. Igran hatni warrɣn. Tizi n tmgra aya d-ilkmn. Smuqqlat mnck n yan a d-yuckan. Iz laxbar n lfrḥ gan ḥtta win ayt Ssamira? Ackin-d ayt Ssamira s dar Yasuɛ, ḥurmun-t ad darsn iggawr ar tn-isslmad. Nkk darsn sin wussan. Ggutn bahra willi srs umnnin ɣ ayt Ssamira.